Amigos, su amigo Tepekuixintsin les trae otra sesión en náhuatl con el tema presentación. Hola, panolti. Mi nombre es José. Notoka José. Soy de Soledad Atzompa. Nej nipowi Soledad Atzompa. Yo vivo en Soledad Atzompa. Nej nichanchiwa Soledad Atzompa. Yo vengo de Soledad Atzompa. Nej niwalewa Soledad Atzompa. Vamos a repetir. Hola, panolti. Mi nombre es José. Notoka José. Soy de Soledad Atzompa. Nej nipowi Soledad Atzompa. Yo vivo en Soledad Atzompa. Nej nichanchiwa Soledad Atzompa. Yo vengo de Soledad Atzompa. Nej niwalewa Soledad Atzompa. ¿Cómo estás? ¿Kenin tika? ¿Kenin tika? La respuesta: kuali nika. Estoy bien. Eso es de manera individual. De manera plural: ¿cómo están? ¿Kenin ankate? ¿Kenin ankate? La respuesta es: kuali tikate. Kuali tikate. Estamos bien. ¿Cómo te llamas? ¿Tlen motoka? ¿Tlen motoka? Yo me llamo Pedro. Nej notoka Pedro. Nej notoka Pedro. Esa es la respuesta. Vamos a repetir. Hola, panolti. Mi nombre es José. Notoka José. Notoka José. Soy de Soledad Atzompa. Nej nipowi Soledad Atzompa. Nej nipowi Soledad Atzompa. Yo vivo en Soledad Atzompa. Nej nichanchiwa Soledad Atzompa. Nej nichanchiwa Soledad Atzompa. Yo vengo de Soledad Atzompa. Nej niwalewa Soledad Atzompa. Nej niwalewa Soledad Atzompa. ¿Cómo estás? ¿Kenin tika? ¿Kenin tika? La respuesta: kuali nika. Estoy bien. Kuali nika. Estoy bien. En plural: ¿cómo están? ¿Kenin ankate? ¿Kenin ankate? La respuesta: kuali tikate. Kuali tikate. Estamos bien. ¿Cómo te llamas? ¿Tlen motoka? ¿Tlen motoka? Nej notoka Pedro. Nej notoka Pedro. Yo me llamo Pedro. Nej notoka Pedro. Yo me llamo Pedro. ¿Tlen motoka? ¿Cómo te llamas? ¿Tlen motoka? ¿Cómo te llamas? Nej notoka Pedro. Yo me llamo Pedro. Gracias, amigos. Cualquier duda, favor de escribirme en el canal Ejekatlajtol y con mucho gusto vamos a atender su duda.